ناو خودای گەورە و مەهرەبان. تەماشاکەرەیل عەزیز، خوەشحاڵم جارێ تر یەکەو گرتیمن لە بەرنامەگەمان وە باوەت کوردەیل فەیلی و ئەو مشکلاتە وە سەریان هات و ئەو تایبەتیەگە فەیلیە داشتە و دیریگیشە تا ئیسە. ئیمە لە چەن حەلقەێ فرە باس کردیمن، باس تاریخیان و باس شوونیان و کاروباریان و وەضعیان. ئیسە هاتیمنەو ئەڕا یەک مەرحەلەیگ، ئەو فەترەیگ، ئەو وەختیگ بەشی یە وەختیگ مهم لە حەیات کوردەیل فەیلی. یانی ممکن لە تاریخ گشتێ هەر باسێ بکریە. ئەوەیشە وەخت تەسفیرات بی و یانی ڕەوانەکردنیان ئەڕا ئیران وە تهمەی تەبعیەو. طبعا ئیمە زانیمن ئیمە تەسفیرات، یانی ئەوانە هانە خانەقین، یانە منەلی، یا بەدرە، یانی کوردەیل خوەمان زانن. ئێ مشکلەێ تەسفیراتە تازە نییە. یانی هە لە ساڵەیلەو قەدیمەو، لە ساڵ 34ەو هە وزارەی هاشمی هەر کە هەنیان نەکرد وە عەقڵیان هەم سەفری کردن ئەڕا ئیران. ئیجا ڕەشید عالی هات، عەمەلیە گەورای کرد، هەم تەسفیرات کرد. فە هەم مستمر بی، یانی حتی لە زەمان عەبدولکەریم تەسفیرات بی، حتی لە زەمان عەبدولسەلام، عەبدولڕەحمان، یانی گشتی تەسفیرات هەبی. وەختی مشکلە بی بین ئیان و بین ئیران، یانی بین عراق و بین ئیران، تماشاکەی کوردە فەیلیە لە ناوڕاسە تویش هات. یانی دائما ئیمە هەبیمنە قوربانی سیاسەتەیل دەوڵەتەیلە. لکن لە ساڵ 80، لە ساڵ 70 هەم تەسفیرات کریا، فرە مەردم تەسفیر کردن و چگنە ڕێ و وانە کل کردن. ئەوانەک لە 70 چگن حەقیقە، یانی بیشم وەت ڕەحەتتر چگن. یەکم چشت، پول و چشت خوەیان وەلا بردن، ماڵەیان مەجال دانە پیان، ماڵەیانیان تەسفیە کردن، ئەوە ماڵەگەی فروشت، یا ئەوە کارێ داشت، ئەوە سیارێ داشت، هن کردن و غەراضیان پول و نیان بردن و چینە ڕێ و خوەیان و عەوایلیان و گشتی چین و دی لەو وڵاتە منن. لکن لە ساڵ 80، یانی سەدام کاری کرد، بەشەریەت تا ئیسە ئمکن هەر وە خەجاڵاتی تماشای بکەی. یانی نەوێ تا ئیسە ئەی کارە سەدام کردە، ئمکن بەس نازیەگان کردنێ وە یەهودیە لە هۆڵۆکۆست وانە، وەنە لەوەیە لەی شکڵە دین نەوێ. یەشە قەرار دا خوەی چە بید، یانی سەبەب تەسفیراتەی ما ئەو جارە باس کردیمن. وتیمێ ناحیە اقتصادیە، دی کوردەیل فەیلی گشت تاجرن و زنن و معمل درن و کار درن و تجارت درن. حەسودی وتن لیان بردن. ماڵیان و غراضیان و سیارەیان و هنیان گشتێ دیاری بین. فە یە نوعێک بی لە حەسودی. وتی یا ئیمە یانە، ئیمە یان ڕەفیق داشتیمن خوام، یعنی خوەمان ڕەفیق داشتیمن. وت بیلا کوردە لە تەسفیراتیان بکەن. تاکو ماڵێک، انشاءاللە ماڵێک بووە 10 هەزار دینار یا بووە 3 هەزار دینار یا بووە 1000 دینار لێوا. و دوای وەیشە دی من دی ماڵ هە لە بیە مەلاین نەوە هەزار و وەهن. فە ئێ عامل اقتصادی یەکی بی. دویمەنیش عامل قومی هەم، یعنی یە جاتی تێمە بانی، یعنی وان تواسن نسبە کوردەگە لە عێراق کەمەوە بکەن. نە، کورد فەیلی هە کورد فەیلیە، کورد فەیلی یعنی کوردە. لە ئەساسەو کوردە. چو سۆرانیە، هە لە سلێمانیەسە، ئەربیلە، بەدرەسە، جەسانە، خانەقینە، ئێ مەناتق گشتی وڵات کوردە. شارەبانە، قزڕەواتە، جەلەولاس، یعنی هە گشتی هە کورد حالەتی خو، یعنی نییە، یعنی فرە کورد. فە لێ تواس نسبەگەیان کەمەوە بکە. فە لێ حاڵەتە هەم خاص بی، هەم وتی هەم، یعنی یەک سەبەب بی. سەبەبی تریش ئەنەو لە ئێران نەبی، تەورە بی، تەورە ئیسلامی بی لە ئێران. فە تواسن چە بکەن، وەضعیان، یعنی وڵات وەختی انقلابەتی بوو، شیویە، یعنی اقتصادیان شیویە، سیاسیان شیویە، ثقافیان، تا وەختی یەک جاتر خویان بگرن و یەک جاتر یان کاربار خویان تەرتیب بکەن. فە وڵاتەگەیان شێواوشیو بی، فە وت یانەیشە خەمە ملیان، یان ئەوانەک تەسفیریان کرێ تەقریبەن نیم ملیۆن نەفەر بینە. نیم ملیۆن نەفەر ئەو وەختە وە نسبەی عێراق دە سەد و پەنج عێراق بیە تەسفیر کریان ئەڕا ئێران. یا وت بچەک هێشتا ضغط خەمە ملیان لەورەیلە، تاگەر هەم ظروفیان صعبە لەنەوە. وان خوان لەورە اقتصادیاتیان و کارباریان و گشتی شیویاگە، یانەیشە چن کەفنە ملیان، یا هەم نقطەی ضعفیگە. و حتا وەختی حربەگەیش کرد، یعنی وەختی حرب دەسە پێ کرد، هەم هەلە بود یە بیو، یعنی خاص فرسەگ هن کرد، وت، یعنی جێش عراق، ئێران شیویاگە و مردمیان یە جەماعەی شاس و جەماعەی کیە، یە جەماعەی مجاهدینە، جەماعەی ئیسلامیە، فە هەم وڵاتەگەی شیویاگ و یە وت یە خاص فرسەگە تا من بکیشمە ناو ئێران و وەلیان بکەم. فە لە 4/4 قەرارێ دەرکردن، لە 4/4 دەسە پێ کردن تەسفیرات. ئەو حەلەقەی شەڕادان باس کردم، وتم چوی خەڵەتان یا مردمەگە، وتن هەر کە ئایم بشا جنسیە نیاشت، یعنی براگەی داشت خوێ نیاشت. یعنی مشکلەی نییە، من چشتی وە کارم یەتیە، ئەرا چەمە؟ یعنی سە من بشم سیارە وە کارم یەتیە، ئەرا چەمە سیارە بسینم؟ یا گەر ماڵ، یا ماڵی دێرم هامەتی ونکم، یعنی مردمە خاصن شا جنسیە، الا یەکی موظف بی لە دایرەیەک، الا یەکی کار داشت و یەکی نی داشت، و یالا هن کارەیل رەسمی یالا شا جنسیە داشت. ونە وەک ئەرا خوی دکانی دری لە بازار کار کەی، یان کەی ئەرا چیە شا جنسیە. فە یا هەوەی حیلە هاتن وتن ئیمە شا جنسیە دەیمنە پیدان، معلوماتە لیان بردن، لە رووژ 4/4 ساڵ 80 یەک شاڵاو تەسفیراتە دەسە پێ کرد و مەنیشە تا وەختین رژیم لە ناوچەی. سەراحە نەوسیا، یعنی هەم دائما ئیمە ئیش دەفتی من، یەک ماڵی بریاگە، دسی من ماڵ بردنە، یا چگە، وە چگە، یعنی هەر دائما وە حەجە وە دۆریانە و گردین، یعنی بی هەر تەسفیراتە هەم مستمر بی. ئیجار، یعنی، تەسفیرات، یعنی، لە عالەم، مەتەن، ئێ جو چشتی کریەک، دائما، مەتەن، دەولێگەن. یا، ئەوەڵ هەن قەراری دەرکردن، ئەن قەرارە چەسە، ئەوەگ مخلص نیە را عێراق و خیانەی عێراق کەی ون کە تەسفیری بکریە. خوی وە تەسفیر چا ئەدامیشی کەین، مشکلە نیە. لەکن تەسفیر خوی و عایلەی کەین خاص. کی قەرار دێ ئەنە ئەی شخصە خائنە. کی قەرار دێ ئێ شەخسە خیانە وە عێراق کردێ غەیر مەحکەمە، گۆترەیان ملە ئیلە شارە یەکێ بگرن بشن تە خاینی یا خاون معمەلێک یا خاون تجارەی بشن تە خیانەی چەکە غەیر بەێ خاینە بەێ ئەو ئەی کەسی چ کە پێ بەن بەێ مەحکەمە، لە مەحکەمە خوی قەرار دێ ئەنە ئێ شەخسە ڕاستی خاینە یا نێر فەقیرە هیچ نێرێک و نێرێک و لێوە. یان وەی هەنە و ویژ وە، وی قەرار ئەی مەحکەمێک نەو ئەنەو مەردمە و دائمەنیش ئیمە جەماعەی خوەمان هەل ئەوەڵ تا ئاخر هیچیمان خیانە وە عێراق نەکردنە. گشتیان مخلص بینە ڕا عێراق. و خوان ئەساس عێراق نان. ڕاستی یعنی خوان ئەگەر وڵاتێ لە بی، ئەگەر شارێ لە درست کریا، گشتیا کوردێل خوەمان، یعنی کوردێل فەیلی ئەو کوردێل خوەمان، هەیانە خوان ئێ شارێ لە درست کردن و مەردم، یعنی بردنیانە بان و تەتەور کردن و رێن کردن. یا تەنەگیان. یا هەلوا باطل بی. چیشی تریش توام کە، یعنی حەقیقە بخەمێ وەرچەو. ئیمە تایسە کەسی خائن نیاشتیمنە. ئیوە زانین، تەیاری بی منیر ڕۆڤە ناوی بی. مەسیحی بی. منیر ڕۆڤە لە ئەسڵەو تورکە. مەسیحی تورکیەسە. هات و خیانە عێراق کرد و تیارە عێراقی برد و بوایەنێ بردە ڕا ئیسرائیل. خاسی بە کی تایسە کارێک، هەی کار هەنی ئاسانی گشت کردە، بەس بشیانێ زیان وای وڵاتە ڕەسانە، هیچ نەکریا، ئەبەدەن. گشتی ها، یعنی ها تهمە بین بی. یا یەکێ. دومان تەسفیراتە کریا، هەرچی گەن بێ، کوڕێلمانە، شەبابێلمان گشتی لە جەیش بین، یا شەبابمانی ماوسا قانون جنسی عێراقی لە 18 و بان چی عەسکەری. گشتیان لە جەیش بین و عەسکەر بین و هەتا وەختە حەربەگەیش دەسە پێ کردی وەل ئێرانە. چگن هاوردینان قەرارەیە لێ واسەوشی بچن بارنیان و حیجزیان بکەن. گشتی لە جەیشە و هاوردیان یانە خوان لە ژێر عەڵەم عێراق شەر کردن و هاوردینان گشتی حیجزیان کردن و دیاخر ئەوە بی سەر و شوین چگن. یعنی سیاسیان یەک شکل نەو. لە ئەوەڵەو هەر کە تەسفیر کریان مناڵ و هەنێ وەلی کل کردن. کوڕی، برای، کەسی گشت وەیەکەو چگن. لەکن دیاخر وتن نە. ئیمە هەر کە 18 و بانە لازمە حیجز بکریە. لە 18 و بان حیجز بکریە. حیجزیان کردن و ئەمنم ئەو کەس و کاریان گشت تەسفیر کریا. ئەوەگەش عەسکەری بی لە عەسکەری هاوردنەوەی و قەرارەگەش سەریحە مدیرمە لێرە لە وشی ئەوەگە هەنە عەسکەرە بارنێ حیجزێ بکەن. ئەوەگەش متطوعە دی نەیە خلاص بکەن. ئەوەگەش عەسکەرە خدمەی لاوان و بمینێ لە حیجز تا وەختێ و نسای ئەرا دایرە ئەمن العامە للتصرف بهم. یان تەصرف چۆ پیان بکەن. یان میە زامێ تەصرف چەسە. یان تە یەکی ئاوری خسیەسە دەس ئەمن. حکومەتە ویشیە پیشی وە تەصرفە پێ بکەن. حالەی تر، تماشا، ئیمە بچیم نۆرا تاریخ و بچیم نۆرا ئەو وەختە. تماشا کەیم جەماعەت سەفریان کریا. خێزانی بی تەسفیر کریان. خاون ماڵەگە هیشتنە جیەو. لێرە من و ئەو خێزانە کرکردنە ڕا ئێران. خاسی چەند مشکلەیە، یعنی، عائلە مەتە یەکێ تەسە ژن و مناڵ دەێ مناڵانی بیچگن، ژنەێ مەتەنە، یانێ، هەم جاهڵە و مناڵە و ئەنە، یانێ، کلیان کردن سەر لە وەڵا شێوانن، ڕاخوان لوان کەفتنە ئەورە و یاین لێرە. مە بەرادەرێ درم ئیسە سڵامی شەرا، ئەبو عەمار، کاک جەبار شێرزاد، یانێ، فرەوەیەکەو عەلاقە داشتی من. فە یا خوێ لە حەجز بی، بە دواخی یەک، یان چی عەفوی دەرچێک، ئەحمەد سیکۆتۆری هات، ئەرا عێراق رئیس جمهوریە غانە بی، یان غینیە بی، هات ئەرا عێراق، لە بوو دیە یەکنێک دەرکردن، قەرێ لە لیان دەرکردن، یەکنە من ضمنیان یا بی، وەختی دەرچێت مە عائلە خێزانە هانە ئێران لێرە، من تا وەختی نظام لە ناو چک، چک هاوردیانە و دی ئەن بی. یانێ، حتی یه دفعه دفتری داپی مذکرات یان لە ناو سجن چەند نیسانێ شەبابێ لە ناو چە، چە حاڵی داشتنە گشتی. یانێ مشکلێت، یان چشتێری عجیبی. وشی وەختێ نییە مەسەلەن، خۆیانە لە هەن لە حەجز بین. وشی وەختێ مەسەلەن، توپان کریا بین فەریق عێراقی و فەریق وڵاتی تر. وەختێ عێراقیە گۆڵ کرد، چی گشتی کردنێ چەپڵە کوتان و هۆسە و خۆشی و خەنین و. یانێ دواخر چۆپیان هات. یا بەێ. بڕگیانیش دواخر، طبعا ئیمە زاین بڕ لە کوڕان تقریبا ئەیانە بێ سەروشین چون، یانێ، یان یەکی چون نوری مالیکی خوی باسی کرد. نوری مالیکی لە یەک نیشتن وت مە ئەنایە دەمە پیدان و هەتا وت بە چەند ئەنا تەسفیراتە، یە وت چوار، ئەی وت پەنج، ئەی وت من مە حەقیقەت دەمە پیدان بین 20 و بین 22 هزار بینە. دی، یانێ، ڕەقەمەگە، ئەگەر 20 هزارە، ئەگەر 22 هزار، ئەگەر حتی 10 هزار، ئەگەر 15 هزارە، هەیەگ، یانێ، بەدبەختیە کارستاتی، یانێ، ڕاستی. ئیجا، لە حالێلی تر چێ کردن ئیجار؟ وتن یانە هەن، هەرکە ژنێ تەبعیەسە، هەرکە ژنێ تەبعیەسە، ئەگەر عەسکەرە، عەسکەریە، یانێ، مەسەلەن، نایب ضابطە، ضابطە، ئیمە خو قابلە، یانێ، ئەوسا مردم چی ژن خوازی خو نەوتە یا بۆ بزانم تو تەبعیە، تەبعیە نیت. خۆ تەبعیەش طبعا چ قەشمەریگە، من لە ئەوەڵ حەلقەێ لەگە باسی کردم، ڕاچە کریا. فە چە کردن؟ یا بزن ئێ نامەردیە، سەراحە، یا ئیش نەپێ نامەردی، یانێ، وە زوان، ئەی زوانی بیش نەپێ نامەردی. ئیشی ژنە تەڵاق بێ، ئیمە 4000 دینار دەیمە پی، 4500 دینار. ئەو وەختە 4500 دینارە زاین چەن وە قوت بی؟ وتە دەیمە پیت بە ژنە تەڵاق بێ. و ژنەیش وتن ئەگە تە هەر کە مەتەن ژنێگە شو کردەسە یەکێ تەبعیە، لە لێ تەڵاق بسین، هەم دەیمە پیت. ئەگەر مەدەنیە ئیمکن 10500، ئەگەر عەسکەریە 4500، لەوا مەبلەغێ، یانێ، ماڵ ئاڵەم بڕمنن. یانێ، تە عائلێ وەختێ، یانێ، شیدە پیشی ژنە تەڵاق بێ. یانێ، چە دینێک، چە مەذهبێک، چە فەلسەفەیەک، چە، یانێ، کی قبولی کەێ؟ بشم مردم هانە خێر تا هانە شەر. تە توای عائلێ بنیشنە، یانێ، هەن بوون دڵیان خوەش بوو، وە یەکەو بوون، ئەمر خوەیان بەنە، ژیان خوەیان بەنە سەر، تاگەربای بشێ بەڵە مە پیل دەمە پیدان تە ژنە تەڵاق بێ. یانێ، ئێشە یەک ئەنێگە. ئا. ئیسا چی مەڕا ناوبەڕێگ و چانی خوێ من، ئینشاڵا تێمە و هەم ئیدامە دەمە باسەگە و تا وەختە خوداوەندە. تەماشاکەران ئەزیز، هاتیمنەو یەک جاتر ئەڕا وە خزمەتدان بویمن، ئەڕا ئدامە وە باسەگەمان بکەیمن. یا وتی من یەتوان عایلەگە بشێونن و ئایمیش هەسە تەماشاکە، یانێ، خوێ وەل خێزانەگەی خاس نییە. هەلا ئیش بلا 4500 دینار بێنێ، بلا 4500 دینار وە روی ئیمکن 20 ملیۆن دینار زەمانە سەوسا پیلامان قوت بی. ماڵی سەنی ئەحسن ماڵی جوانترین ماڵ وەن وە چوار پەنج هەزار بی. ئیسە لە کورە لە واش شتێ هەسە. مهم. فا چشت دەلێل تریش بی. بڕگ لە شەبابێلمان، لە جوانێلمان بردن ئەڕا ئەنیان کردن. یانێ، خوێ ها لە حەجز، خوێ زان، یانێ، خوێدان زانین یەکی وەختی ها لە سجن، یانێ، تەمەناکە بەس زاد دەربچوو، وە هەر طریقێ. بڕگیان هاتن وتنە پیان بەیمنە دانەو ڕا عەسکەری، بڕگیان یان خەڵەتانن یان چگن. یان چاپیان کردن، بردنیان یا تەجارب کیمیاوی بانیان کردن، یا تەجارب کیمیاوی، و تەجارب کیمیاویەگەیش 100 لە 100 ڕاسە. نەوتن لەم هەنێکە مە عەسکەریگە لە سوەرە، مە یەکە ڕام باس کرد وەخت خوێ، وتن درن یارو مەکینە نیەن گوشت هەنجنێگن، هەن گەورا هەسە، یانی لەواسە لە خارج حیوانە خەنەتی گشتی هەنجنیگە و لەو دیمە ڕات دەریکێ. خود ئاموزایگم چێ سەرا، خۆی وتن هەر را خۆی چوو ڕوژانە کارە، وت هاوردنە سێ یە ڕوژ وتنە سەپی بۆ وەلمان کار بکە، هە فێر کار کردێ چێ وەلیان. وتو تماشا جنازال گرن خەنە ناو مەکینە لە ژێرە و گشتی خەنە ناو شەد. یانی، ئەرێ، وە شیویاگە، و یانی خۆیش بەعسی بی و عەدو فرقەیش بی، یا ڕۆ ڕام قسە کرد. و دیسە ئاموزاگەم شیویاگە، یانی، وێ کارە دیە. مهم، یانەیشە بردن لەواپیان کردن. بڕیگیان عەدامیان کردن، نیەزانن ڕا چە هاوردنەسیان. یانی، یە مصیبەیەگە. نیەزانن ڕا چە هاوردنەسیان ڕا سجن. عەدامیان کردن و دواخر ئەن ئەرا کل کردن ئەرا، یان حکومەت ئەرا قیادەی جەش شعبی ئەو وەختە ڕایان نانێ. على اساس هەر کە یانە ئیمە وە غەڵەت عەدامیان کردیمنە، یانە ئیمە لە خۆمان و حزب دعوان لە نگرە سەرمان، ئیمە عەدامیان کردیمنە وە غەڵەتە و یانە بان هەیە کی 54 دینار ماهانە ئیجاز ئەن بێنە پیان، ڕاتب بێنە ئەهلیان تەقاعد. ئەو وەختە 54 هەم فرە بی، 54 دینار بێنە پیان ڕاتب تەقاعدی نانەیمەوە غەڵەتەوە. یانی غەڵەتی لێوا یانی بیە تایسە. ئێتە غێر بپرسی یە کابرا بیش یا بە چیت یانی بەغە تحقیق بکریە گۆترەسە تا ئەدامەگەس یانی شخصە بارها ئەدامێ بکە. بالنسبە ئێ چیشتە من دوان لە میمزالم شادێ وەفاتە ڕان هاوردن. شادێ وەفات. و خوانیش، یان داڵگیان ژەندە، یان خوان میمزامە، خوش داڵگم. و خوانیش، یانی باوگیانیش سرەمێریە. و یان بە کوردەل خۆمان هەر لە ئاوای ئەحمەد تاهر بین لە خانەقین. لە ئاوای سرەمێری ئەحمەد تاهر بین، لەورە بین. دیا کەفتنەوە بەغدا، فەقیرە. خوان سی برا بین، دوانیان وەی چیشتە شادە وەفاتیان هاوردن، یانی ئیمە فرە، یانی مە متەئەسفی من یانە ئەدامیان کردی من وە غەڵەتە و ئەنەو یانە خوان حزب داوەن، نەدەرچیان حزب داوەن، یانە منە مەحجوزن مسەفەرن. یا بێ نیزامیا خاتە زەمان قەرەقۆشیش لەوا نظامی نەو. حالەلی تر، یانی، یانی، ئیمە باس کەیمە ڕا خاتر یان ڕا جیل تازەمانە بزانن، ئەی مردمە، مردم خۆمان چەو ئەسەریان هاتەیە. یانی، ئیمە خۆمان زانیم تەرحیلەغان خانەقین و تعریب خانەقین و بنەلی و زرباطیە و ئێ هەنە گشتی بەدبەختیە و یەیشە لێرە، ئێ چشتە تازە هاتە ناوێ. برادەری داشتم، خودا ڕەحمەتی بکەی، هەن، سادق عەبدولحسێن. سادق ئەڕام باس کرد، وت، منیش حەجز بیمە، یانی تەم لە ناو. وت، یانی وت، وەخت بردنەسەم، دوێتم ژیان، وتم کە 4، 5 مانگ ئەمری بیە. وت، نەیمەسێ، 2، 3 ساڵ وت، دوێتم نەیمە. وت، خەوەر ڕەسیە پیم ئەنەهو، هەن هەسە، مواجهە هەسە ڕا ئەوەکەگانە، ڕا هەنیە، یاروەن، یان نەڕا مەحجوزەیلەگە، ڕا ئەوەکان، یان دزی کردنە، مەسجونەیلەگە. وت، وەڵا اتفاق کردم وەل یەکێک، ئەو ڕوژە بنیشم، ئەو مەمەڕە پاکەو بکەم، منەگەن یا مجازەگە بنیشم، گزگی بێم و پاکەو بکەم، بەڵکە بتوێن دێتم. یان وە خەوەر ڕیان ڕەسانی و واستەی جەماعەگە و لە سجنەوە یان چە. وت هاوردنەسێ، وت دێتم دیمە 3، 4 ساڵ، ئەمرە 3 ساڵ، وت توازمە ماچی بکەم، نەتوێنستمە. یان حتا کەمێ هەن وەلیا کردمە، وت، ئەنم کردنە، وتنە نەیەتی عێراقە وەلێ مناڵە بازی کردێ و کردێ. و سادق ئەڕام قسە کرد، وت یەک جا هەن هاتنەسە شونم، وتنە، بەو، هەن تواگەن. یان کی نەجم عەبدەڵڵا بی، کی بی خۆیان بی، ڕئیس دیوان ڕئاسەت جمهوریە بی لە زەمان سەدام. وت، بردنەم ئەڕا لای، وت، سوار سیارە بی، بردنەم، وت، چگم، وت، دیەم، وت، یە چەسە ئێ حاڵە، ئێ ڕیشە و ئێ مەلابس دە پیسە و چ، وت، مەسە من لە سجنەوە هاتمە، قابلە لە شیراتانەوە هاتمە، یە مەلابس سجنەوە، یە سەر لێواسە. وت، تەماشا کەم جواز سەفەری خالە بان مێزێگێ، و هەنێکیش، هەن تەیاران نیە، هەنێک، تکتن تەیارانیگیش ها لە لای. وت، وتە پیم، ئیبراهیم نەجم عەبدەڵڵا، ئیسە ناوی کەفتە فکرم. وت، وتە پیم وت، ئیمات، وت، وتم، یا وەڵا من خو مەسجونم، وت، بە جفتی بی ئەدەبێ ناڵەو هاتمە. وتەسە پیم وتە ئیمە توای من دەرد بکەین، بەڕا چە وڵاتی توای بچیت؟ وت، مەسە بێ وەڵا ڕا هەر کورە کلم کەین، بەسە ڕا ئیسرائیل کلم نەکەن و جنوب ئەفریقیا. ڕا هەر کورە کلم کەین. و دواخۆ تەسەم وە خراوە هەن، وتە، تماشا کەین، مەتوان دەرد بکەین، تو توای لە عێراقیش بواید و بچی دەرێ و یەڵا لاوەنێ. وت بردنم، دویا ساڵێ تر هەم نەفس کابرا وت هەم کل کردە شوونم، من هەم چیەم. وت بەس یە جار دی هەنا زانستم، کڵاوەگە زانستم. وت هەم جەوازەگە و تکتەگە و نەگشت ناسە وەر دەس، هەم وتە پیم. وت بێ وەڵام، مە ئەگەر دەرکردینم، یا لە عێراق مرم، یا لە عێراق زندگی کەم، عیشەت کەم. ئەوە بی وت دی دەرم کردن و دویاخر بیەم موەزەف لە تەربیە و دی من و خۆی برادەر بیمن. لە مەشاکلی تریش، ژنێگە فەخریە کەریم ناویە. خەیریە، خەیریە کەریم. خەیریە ئەڕا خوەم باس کرد. وتی مە شوێگام لە ساڵ 80 بردنەسێ، 2 ساڵ خەوەر هنی نەوە. وتا وتنەسێ هاتنە لە ئەمن، وتنەس کەمێ کار وەلێ دیریمن، چێ بردە، وت دویاخر وت، ئەو دی هەر نەیمەسێ و خلاص. وت یە ڕوژ هاتنە شون و بتوایمنە. وت منیش بردنەم، وت مناڵەگانم، وت دو سێ مناڵ دێرم، یەکی نا وت 5، 6 مانگ ئەمریا و، نا، یەکی نا وت 2 ساڵ و 5، 6 مانگ، لێوا ئەمریا 2 ساڵ و نیم، ئەوەکە تریشیان 3، 4 ساڵ ئەمریا، لێوا یان هەن وت بردنەمان، خستن ئەڕا دایرەی ئەمن کاظمیە. وت لە دایرەی ئەمن کاظمیە، وت بردنەمان، خستنەمان ناو غرفەی وەل پیاگە. یعنی، تا ئیسە بیە ژن، ئافرەت بخەیدە وەل پیاگ لە سجن. وت یەک مانگ ئیمە وەل پیاگەر بیمنە، تا دواخە بردنەسەمان خستنەسەمانە شوێنێ تر. وت دواخە وتنەسە پیمە هەنم کردنە، مدیر سجنە کردەسە شوێن، وتە بۆ وەلمان کار بکە، بووە وەکیل، بووە هەن. وت من مقاومە کردمە فەرە، وت تا فەرە جاریش تواستنە تعدالی لیم بکەن. وت بەس من، وت من خدا حەفزم کردی، ئەوەنە من دەرەقەتیانە ناتمە. دی ئەلحەمدلا بی، وت دواخە دەرم کردن چێ ڕا ئیران. وت لە ئیرانیشە، وت لەورە دیم هەم ظرفم صعبانە چمە ڕا سوید. یعنی وەختی هاتە لە مە، وەلی نیسان منەگەی، ئەوە لە سوید بی. یعنی ئێ کارەساتە دی لێ زیاتر، یعنی تە ژنێ دەفن ئەن، سجنی بکە وەل پیاگە. داشتی من عەوائل تر، عائلە هوز ئاغالی، 12 نەفەر لە عائلە هوز ئاغالی ئەدام کریاگە. یعنی، چگمە ماڵیان ڕاستی، یعنی، بە یەک بەدبەختیگ بوو. عایلێگە وت، پیاگ نێری من، مە گشتی دی خلاص. 12 پیاگ، چە عایلێگە 12 پیاگ زیاتر داشتون؟ یا 12 پیاگ گشت لە لیان بردن و گشت هەن بوود. طبعا یانە قسمیان تۆمەیان وەبان حزب دعوە کردن. وەبان حزب دعوە بردنیان و ئەدامیان کردن. یا یەکی تریش دیری من، دکتۆر خەلیل شەمە. دکتۆر خەلیل شەمە طبعا خوێ پرۆفیسۆرە و ئینسان نگە و سڵام میشەڕای برادەرە و ئەڕام باس کرد. یا پەنجان لە ئایلیان ئەدام کریاگە. پەنجان برا و خوشکی ئەدام کریاگە. دوانە، یەکێ مهندس بیە، یەکێ سەیدەلانی بیە، ئەوەکان تر طلاب مەدرسە بینە، دوێت و کوڕ. و ئاخرەن ویچگەگەیان 15 ساڵ ئەمری بیە. وت گشتیان ئەدام کریان و هەن بی. وت منیش، وت من چی سەلامەت دەرچێمە، وت من نێزانم. وت جار بیە خستنەسەمە شوونێک، یعنی هوشمە خۆم نەوە، یعنی وەضع فرە صعب. وت داخر خوانیش حاڵیان خاص بی. وتنی دایمن، ئەو وەختە وت من 250000 دینار عێراقی ڕشپەت دامە، تاگەر دەربچم. 250000 ئەو وەختە ئیمکن داماڵ کرد لە عێراق، یعنی زیاتریش. ف وت دەرچگم، دی ئایلیانیش بردنیان، وت داڵگم لەورە لە ئێران مرد و باوگەیان بی و وت شیویای من و قسمیان وت کەفیمنە سوید لێوە. بەس خۆی ئەنێن بی، یعنی خۆی ئەو ئەکادیمی، یعنی دەراسی پرۆفیسۆرە، لەورە لە سویدم کە چێرا چیک، لە چیک من بێ شخصیەک لە چیک، یعنی بێ شخصیەت دیبلۆماسی، یعنی حتی حکومەت چیکی ئەنێ کردن وە سەفیر، یعنی نە سەفیر، ملحق اقتصادی، ملحق تجاری، دائما وت کلم کردنە ملحق تجاری. و خەلیل شەمە یەکم قنسلیە لە کوردستان وە دەست خۆی وازی کرد. وت حتی کاک مەسعود هاتیە و هەن کرد، ئەوەل جارە هەنەگە قنسلیە واز کردن وە دەست خۆم. ئەنیشە لە ئەردن دەرزاگە، لە جەزائر، لە ئەوروپا، لە هەن، یعنی شخصیە عالەمیگە. و دو جاریش تواسن بکوشتنم، یە جار لە ئەردن و یە جاریش لە چیک. وت بەس چە حکومەت چیک مخابراتیان خەوەردار بین، موظفین سەفارەگە وت خویان هنن، یعنی موظفین سەفارە عێراق لە زەمان سەدام گشت مخابرات بین. وت وانە هەن کردن ئەنە و خطە نان بکوشنم. وت لکن وان شونەگە رام کردنە، یعنی محافظە رام کردن، وت گرتنان، وە دەست گرتنان و طبعا یان دیبلۆماسیین ئەو وەختە وت طردیان کردن لە چیک. مهم یا ئەی وەضع وە سەریان هات و ئن بی، من طبعا نیەتوانیم گشتی باس بکەیمن، ئەی عاڵەمە گشتی چەوە پێ هاتوو. عایلە بی پیاگە کل کردن، ژنە مەنە جیەو، یعنی مناڵەیلەگە و ژنە مەنە جی، باوگەگەیان کل کردن ئەڕا ئێران، یا تەسفیر کریان. و لەو ریشە فرە مەردم، یانێ، مەشاکل لە تەسفیرات، یانێ، ئەوە نییە ئینسان ت لە وڵات خۆ دەری بکەی، بچی لە وڵاتی تر ئیشت بکەی، ڕاسەن بوویدە مەلک. لێ وا چشتی نییە. هەم زەحمەتە و هەم ژیان سەختە و هەم نەداریە و وەضعە، یانێ، ئینسان لێرە تاجر بێ، وەختی چۆرە ئەورە تەماشاکەی وە ڕان نان شەوەی محتاجە. یانێ فرە زەحمەتە. ئەوە بی، یانێ، لەلیان فرە، یان چینە، تەمام حکوومەت ئێران نانەنە ئۆردوگا و معسکەرات و چشت. بەدی، یانێ، نیەکەن خوبان بیژن بۆ تو بڕا خۆت بۆ تاجر یا بۆ هەن. ئەوە گشت توێنست چێڕێ و کەفتنەوە خارج ئەڕا خوان لەلیان. و لە هەن تەسفیرات لەلیان بی، والله، لەلیان بی یەک من ناسمێ خوێ شەلەل بی، شەلەل. وت گرتنە سێ کوڵە و بردنە سێ. یانێ، ئەڕا تەسفیرات. و ڕەحمەتی بی نێو کارەگە گشتی، ئەبەد، گشتی و، حتا ئەوە گشت، ئەگەر ساعتێگە دەسی بی، ساعتێگە دزین. لێرە ماڵەگانیان منە جیەو. هاتن ئەوەڵ، بردن ئەمن نانە ماڵەگانە، ئێمە لە جەمیلە بیم، خۆمان هەم لە هەمنە جەمیلەیش جارێ. ماڵەگان هاوسامان گشتی تەسفیرات کریا، لە ئەوەڵەوە هاتن ئەمن نانە ناویان. دیاخی چە کردن؟ هاتن نیشتنەتی ڕاخوان فەرهودی کردن. وەزای ماڵ تاجرێگە، یانێ، ئەشکاڵ ئەلوان، چش درێ، غەڕات درێ، چتێل خاص درێ، ئەنتیکات درێ، قالی خاص درێ، گشت ڕاخوان بردێ فەرهودی کردن، بردێ. سیاراتیان بردن، بردن. و قسمیگیش لە ماڵەگانیان چە کردن؟ فروشتنیان، یانێ، فروشتنیان ئەڕا جەماعە خوان، یانە جەماعە ئەمن و مخابرات و یانە و سعر ئەرزانی. یانێ، ماڵی لە شانمان وە 40000 دینار فروشتنێ. 20000ی وە نەقد و 20000یش وە ئقساد وە خلال 20 ساڵ یام چەنی. یعنی، ئیمە یە بزان چا هاتە سەرمان و مەشاکل و مەردمن خۆمان دیمن. ئیمە تەمەناکەیمن، ئینشاڵڵا، مەردمانە دی وە ژیان خوەشیگ ئیشەد بکەن و ژیان خوەشیگ و خودا وەلدان و تا جارێ تر یەکۆ بووریم و دیار، خودا وە دیار سەردانەوە.